Joto no lamchouh sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpreng se. Joto Kaubru Khupo naisao tongnai rao no, taoh wo buskang wo khe Tripura ni TTADC ni election ong nai. Khe boro wo bangma party ni bsing yo, tini yo Tripura Motha bai BJP khe alliance ongtui ongtui khe ye pal onglai tui onglai tong ye tong ou. Abo ni deing yo no tini yo kaukma keha kasa phaimo no ang ma sa ou. Tini yo ek number ward wo, akhe dui number ward wo, mahinai Longkai, akhe Kanchanpur, boro wo se, bo khupor kasa tongmo khe bodei khe se, tini yo Tripura Motha bai BJP alliance ong haing khe, laithanma Bidhan Sabha wo pho independence bahcha ye thanng ou, akhe tini yo bodei no independence bahchanai khe bangma chung nuh ou, local ni tei candidate saing ou, ma saing ou hing bodei khe chung nuh ou. Abo dei no tini yo Damsora bo side ro lung, ajang khaoh bai khe, bodei khe no brang pho saingphi ou. Akhe tini yo Kanchanpur wo pho no bodei khe saing ou. Are bo ye tini yo buskang wo TTADC ni election wo le Tripura Motha kho ni pho no independence thanngmaimo khe kau kasa ye tong ou, tini yo Longkai bo Jampui khaoh ni, akhe BJP khaoh ni pho no kasa ye tong ou, buskang wo independence bahchanaima, akhe Kanchanpur wo pho no alliance ong thanng khe, aboro wo independence bahchanaima khe kau kasa ye tongmo ni baoh panda wo joto lugo rao no ma siriphimo sei, are bo ye ADC vote ba election bo ongmo le, mami Bidhan Sabha pho ongthou, ADC pho ongthou, bodei khe se tini yo candidate rao ba jani jani party chungmo de ong nai, ba candidate selaimo de ong nai, bodei khe ongmo ni baoh panda wo se tini yo independence bahchanai hing ye kau rao kasa ye tongmo nuh ou. Are bo ye bsu jora wo brekhe ha bangnaiha, mami khe taoh wo salai ye tongmo, alliance ongkhaoh nai pho no ongphi ya khou, akhe alliance ongkhaoh ya tongmo pho no ong ya khou ni baoh panda wo. Bodei ma khe lugo proja rao, tini yo party ni tangphang tuiphang rao, bodei khe choungsaopai ye tongmo rao no, nang joto no ma sirim sei, tini yo brekhe ma tong ya pai, bo nang khnasao ye comment rao rilai nai ni baoh panda wo, akhe tini yo sasao pho no tong ou, chung le alliance ong thanng hing khe, chung le independence le je khe bo bahchanai sei hing ye sa ye tongnai dolha tongphi ou. Akhe tre moha khe ba le tini yo chung local ni candidate mai ya hing khe, chung le khatung mai ya, akhe chung le independence bahchanai hing ye bodei khe ong ye tong ou, mami khe ek number TTADC ni number 1/31 se, bodei khe kau kasa ye tongmo khe. Are bo ye nang bchi mai khna hingma chung ou, khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no tre buskang video tongmai sa ni baoh panda nang krung ye tong di.